Wid d tid d-ittwalin TQ5, tikkelt-a ad neffeɣ si tedwilin ideg nuɣ tannumi, d taḥawact kan ass-aki ara wen-d-awiɣ si Libya, acku di Libya akka tura, Imaziɣen n Libya tuɣ-iten twaɣit, acku iserdasen n Ḥafter, Général Ḥafter, ikcem-asen-d, iwet-iten-d s lavyuwat neɣ s ṛuplanat, s tmesrifgin, si tama anda yesɛa la base neɣ lqaɛida neɣ tasbeddit dinna, iwet-iten-id, iwet-d tama-nni n Ǧadu anda ttilin Imaziɣen deg udrar Ineffusen. I wakken ad nefhem ugar d acu i d-yeḍran, acku mmuten tmanya, nruḥ nsawel i yiwen akkenni i nessen dinna, d Amaziɣ n Libya, aɣ-d-ifka kra taḥawact acu akka yeḍran. Azul fell-ak a Mass, ur d-qqareɣ ara isem-ik, akken teẓram i wacu, fiḥel ma nniɣ-d isem-is, ad s-iniɣ Mass. Azul fell-ak ay Amaziɣ n Libya, ma ulac aɣilif, ad d-tiniḍ acu i yeḍran akka dinna di Libya, amek i d-teḍra twaɣit-agi, Général Ḥafter iwet akka di Ǧadu, acḥal i yenɣa. Ini-d s tutlayt i k-yehwan, ama s teglizit, ama s taɛrabt, ama s tmaziɣt-nwen, TQ5 ad t-id-tuqqel ɣer teqbaylit. Atan ɣur-k usawaḍ. Azul fell-ak, Si Racid. Azul. Okay, okay, that's understand. طبعًا أمس، في غضون حوالي الساعة، تقريبًا على ما أعتقد الساعة 2 بعد منتصف الليل، حدث هجوم طبعًا لبعض شباب منطقة جادو من حيث المدخل الغربي اللي هو من بداية جادو، خلينا نسموا فيها طبعًا Akka iḍelli, lewhi n 2 n ṣṣbeḥ, neɣ 2 n sswayeɛ kan mi yekfa menṣef n yiḍ, akka wten-d iserdasen n Général Ḥafter, s sslaḥ-nsen wten-d tamdint n Ǧadu. U tamdint n Ǧadu tesɛa sin inekcam, anekcum ɣer tama n udrar akked unekcum n zdaxel n temdint. U llan iɛessasen d ilmeẓyen, wigad ittɛassan ɣef temdint-agi n Ǧadu, ttuḥazan-d. Akken teẓriḍ, ulac laman, mkul taddart tɛawed tesɛa iɛessasen-is i wakken ad ḥadren ɣef taddart wala ɣef temdint neɣ timdinin anda i ttidiren medden. Ihi akka s tmesrifgin wten-d iserdasen-agi n Ḥafter, ḥuzan akka ilmeẓyen-agi n Ǧadu. Ma ulac aɣilif, ad ternuḍ acḥal i yemmuten? Yes, yes, eight person، ثمانية أشخاص، ثمانية أشخاص. ولكن فيه طبعًا جرحى، وفيه طبعًا ثمانية جرحى، لكن مش معروفين بالضبط يعني. Llan tmanya ilmeẓyen akkenni yettuḥazan, nɣan-ten, maca llan wigad iblisin, kecmen yakk ɣer sbiṭar, llan wigad iblisin ciṭaḥ, llan wigad iblisin aṭas, ugar cwiṭ. Ma ulac aɣilif, a Mass, ad ɣ-d-tesfehmeḍ, d tikkelt tamezwarut Général Ḥafter iwet-d Imaziɣen n Libya? No, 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 not approach the domestic zone. Ala, ala, mačči d tamezwarut. Teẓriḍ akken Général Ḥafter d iserdasen-ines sɛan ayen mu neqqar lqaɛida neɣ la base, neɣ ma nezmer ad nsemmi s teqbaylit tasbeddit, teqqim dinna, tamsbeddit n tmesrifgin neɣ dinna yesɛa ṛuplanat, timesrifgin aṭas, sin i d-wten. Dɣa tezga-d akkenni ɣef lewhi 150, 180 kilumitr s unẓul amalu n Ṭrables, gar At Willul akked udrar n Neffusa. Ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ a Mass d acu, iserdasen imaziɣen rran-asen tiyita neɣ ala? No reaction. Tura ulac, until now, tiririt, reaction. Aseqsi i d-iteddun, ma ulac aɣilif, a Mass, ad ɣ-d-tiniḍ wissen ansi d-yettawi Général Ḥafter yakk allalen n yiserdasen-is, ama d timesrifgin, ama d sslaḥ nniḍen. طبعًا هذا الشيء سيد رشيد لا يخفى على أحد، موجود في الإعلام هذا كله، في الأخبار يعني، وهذا كل شيء موجود ومعروف طبعًا، لا يخفى على أحد. كان Ddunit akk tessen yakk isalen. Ẓran akken aṭas n tmura i s-d-ittaken afus n tallalt i Général Ḥafter. Ma zeɛma kan ad d-nadder kra: les Émirats, Maṣer, Fransa. Fransa tezga tefka-yas akken ddaw ṭṭabla kan. Neẓra yiwet lḥaǧa, anabaḍ-aki mu neqqar ḥukumat lwifaq-aki yellan akka di Libya tura, aneɣlaf n temsal n daxel ines yenna-d belli Fransa matalan tsekcem-d iman-is deg wayen yeɛnan timsal i iḍerrun di Libya. Aseqsi, lḥukuma dinna tcetka. Tanemmirt a Mass i d-yefkan ciṭaḥ seg wakud-inek, acku kan ad d-yefk isalen ɣef wayen yeɛnan tiyita-aki n yiserdasen n Ḥafter mgal iserdasen n Imaziɣen ittidiren tama n temdint n Ǧadu i d-yezgan deg udrar Ineffusen. Ahat tikkelt nniḍen ak-nsiwel akken ad d-tefkeḍ ugar isalen. شكرًا، شكرًا سي Racid. Tanemmirt. Tanemmirt.